La'jintza weye', alkye ak'a'j tumel tib'aj moyb'il yab'il toj Xjan Q'ij? Toj Xjan Q'ij lu'n, tu'n t-xi' qe toj q'ij domingo 5 tajlal xjaw, ex tu'n tpon b'aj toj q'ij domingo 12 tajlal tkyajin xjaw. O'kx tu'n qb'eta toj qtanm mo toj nim tnam, jatz najleqo'ya, tu'n qxi' loq'el t-xilel mo tb'el qwa, q'anb'il mo tu'n qxi' toj ja q'anb'il. Il ti'j tu'n qkyij ten qja. Ajo amb'il kyijni b'ant ti'j tu'n qxi' loq'el t-xilel qwa, ajo aj ttzaj 4 te prim mo qlax, ex npon b'aj amb'il aj ttzaj 4 te qale. Aj t-xi' loq'b'aj qti'xti', noqx jun xjal tu'n tex toj qja, mixti' tu'n kyxi' k'wal. Il ti'j tu'n t-xi' jun maqb'il qtzi, mascarilla, mo juntl ti'xti' tu'n t-xi' te maqb'il qtzi ex maqb'il qtxa'n. At tu'n tkub' qb'inchin tumel tu'n qxnu'lsit aj qex ex aj qoktz toj qja. Lajo'nx twitz kawb'il qu'n, qo kyij ten toj qja, aj t-xi' qe 4 te qale, ex npon b'aj aj ttzaj 4 prim toj juntl q'ij. Tu'n tmo'y tx'u'j yab'il coronavirus, chi tb'inchinxa tumel ti'j xnu'lsab'il, tkyeja tjaya. Jun tqanil tu'n K'ulb'il Yol Twitz Paxil, tuk'il Ka'yb'ib'itz lu'n.